แต่ว่าบัดนี้เป็นหยังจังเลขล่างนี่จังมาย้ำอยู่ บาดนี้มาให้ต่างหมู่หั่น เลขล่างนี่จังใดก็ออกเด้อเพิ่นว่า คุณเขาเว้าอยู่ เมื่อคืนเขาก็เว้ากันแซวๆอยู่ เพิ่นว่า ในคำฝันนั่น ครับ ว่ามันมีเตียงอยู่หม่องในฮ่มนั่นล่ะ หม่องอู่ผูกนั่น ว่าได้นั่งเว้ากันกับเพิ่น เถียงกัน เที่ยวก่อนนี่ มันเถียงกันเว้ามันก็ออก เที่ยวก่อนนั่นมันเถียงกันแบบนี้มันก็ออก เขาว่า เที่ยวนี้มันก็เถียงกันนี่ มันเว้าบ่หยุดพอเที่ย ว่าซั่น ครับ 89 89 เนี่ย ไปเถียงกันอยู่จัง เถียงกันว่า 89 89 แต่ว่าเลข 3 ตัวนี่พัด กูย้านมันมา 063 เด้ เพิ่นว่า 063 เออ เพิ่นเถียงกันเลยเด้ตัวนี้ บาดนี้ วังหั่น บัดนี้จนเจ้าของนี่ได้ว่า แน่ มื้อนั้น ที่มาเขียนให้ คือว่าถ้าบ่เป็น 903 กับ 603 ย้านมันเตะมาทางนี้ เพิ่นว่า เพิ่นเถียงกัน เนี่ย เถียงกัน เลขนี่ถ้ามันบ่ออก หก โอ้ย 063 กับ 360 เนี่ย อยู่จังซี้ เถียงกันนะ อันนี้ ก็มีจุดธูปมาใน 360 น่ะ ข้างๆ มันได้น้องขอแล้วค่ะ นี่บ่ แม่น 360 360 โอ้ โอ้ย มันตรงกันเป๊ะ ตรงกันเป๊ะเลย อ๋อ ไอ้เหี้ย ตรงก็เว้าออกไปอีหลีเด้อ บ่ทันได้ง่วงแนวบ่ได้ เพิ่นจุดยัง เออ จุดธูป เมื่อกี้นี่เนาะ คิดว่า ลองไปในหั่นกะ ลองไปเอาจาก เออ ตัวนั้นก็ได้นั่น ตัวเพิ่นบอกใหม่ มันก็อยู่ในพาย 3 ตัวคือเก่า แม่นครับ เออ แต่ว่ามันหากเพิ่นก็เว้ากันจังซั่นนะ แต่ว่าเลขงวดนี้ออกเด้ ออกอยู่ในนี่ แล้วตกหยังก็พอว่าตก แปด แล้วพ่อก็ พ่อหารว่าถ้ามือมี 10 นิ้วเนี่ย พ่อสิหารตัดถิ่มไปอยู่ จงไว้จักสองนิ้วนะ คันหารมั่นใจปานนั้นนี่ ตัดออกสอง เพิ่นว่าในนิมิตฝันน่ะ กูหารมั่นใจให้มึง ถ้ามือมึงมี นี่จักนิ้วนี่ กูสิตัดออกไปแปด เพิ่นว่า นิ้วมันอยู่ 10 ถ้าเลขตัวนี้บ่ออก เพิ่นว่าจั่งซั่น เออ สิให้ปัญหาบ่ นี่ตัวนี้พ่อเว้าในนิมิตฝันให้ฟังเด้ เพิ่นเถียงกัน ค่ะ ครับ เออ เพิ่นก็นั่ง มันว่าเตียงก็เก่าๆ เพิ่นก็นั่งเฮียงกัน ตัวนี้ผู้หญิง ตัวนี้ผู้ชาย แต่ว่าผู้ห่มขาวนี่นั่งอยู่ส้นจั่งเพิ่นพู้น เออ บอกเขาเลย บอกเขาเลย มึงอย่ามาถามกู กูบ่ฮู้บอกได้ เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ บ่หารเว้า ครับ เออ เพิ่นก็สิเป็นคนใส่เพิ่นคือจั่งใด แต่ล่างนี่แหล้วเพิ่นย้ำดุนี่ นั่งเว้ากันไปเว้ากันมาพู้น มึงได้ยินบ่ ฟังเด้อ มันสิเว้ากันอีกพู้น ว่าเจ้าของได้ง่วงไปแนมนี่ มันก็บ่มีหยัง มันก็มีแต่ง่าไม้นี่ นั่นเด้ เสียงมันเว้าอยู่นั่น เพิ่นว่า แต่ว่าพอนั่นง่วงไปอีก ก็เสียงคนเว้าอีหลี แต่ว่าเว้าอยู่สูงๆ พู้นเด้ แต่มันบ่เห็นคนในคำฝันนี่ ครับ มันก็เว้าเลขตัวนี้เด้ ครับ 89 89 นี่เด้ แต่มันบ่เห็นคนนี่นะ ในคำฝันน่ะ มันส่ำหมู่เฮานั่งเว้ากันนี่เด้ ครับ บาดนี้เฒ่ายายผู้หญิงนั่น เพิ่นต้องสิฮ้องสิไห้ โอ้ย อย่าแม่นกูลิตนมึงเด้ พ่อแม่เอ้ย ว่าซั่น จักอีหยังดอก ว่าซั่น คือเป็นจั่งใดวุ่นวายกันแท้ เพิ่นว่า พู้น เบิ่งติล่ะ ทำได ลิตนมึง บัดนี้ผู้นุ่งขาวถือขาวนั่น ก็ว่า เออ ก็บอกเขาเด้อ หมู่มึงสองคนบอกมันเลย มาฮอดมันแล้วก็บอกมันซะ นั่นล่ะ เลขนี่ คันแม่นมันบ่ออกตัวนี้ มือมึงมีจักนิ้วนี่ กูสิหารตัดออกไปแปด ให้มันเหลือสองพุ้นน่ะ นี่สิให้ปัญหาหมู่ไทเฮาบ่ เออ นี่แหละนี่ สิว่าจั่งใด พ่อกับมันเลยมางงนี่แหละ จั่งว่าเว้าให้ฟัง ในนิมิตฝันน่ะ ครับ มันสิแปลว่าจั่งใด พ่อก็มางงอยู่ เลขนี่ออกนี่แหละ สิมีหก 12 มีหก มีศูนย์อีกบ่ ดีบ่ดีเลขมันสิออก 406 ซ้ำนะวะ บัดนี้ก็ฝันว่ารถคันเขียว ที่พ่อที่ว่าให้ฟังอยู่ ครับ หลังจากคุยกันแล้วเนี่ย ครับ จักเขาเอาไปใส่ว่ามันไปติดหล่มทั้งดากมันจมลงเลย หมู่เขาสิไปหา เขาว่ายังบ่ไปหารถไถเขามาลากให้ พอดีเด็กน้อยสิเอาไปตลาดเนี่ย มันไปสตาร์ทจั่งใดก็บ่ติด มิดอิงติ่งนี่ ครับ มื้อนี่ โอ้ย มันเป็นคือกูฝันแท้ มันคือสิฝันเกี่ยวกับเป็นเอารถ สตาร์ทก็บ่เห็นออกๆแอกๆเลยนะ มิดอิงติ่งนะ สิให้โชคอีกแล้ว 4605 เลขสิออกอยู่ในนี่ แล้วมันออกดูแท้ๆนะ มื้อนั้นมันก็ออกแล้วเด้ เลขลาวมันก็ออกไปแล้วเด้ จ้ะ ลาวมื้อนั้นก็มาออกอีกเด้ 46 เออ เอาอีก เลขงวดนี้ คำมั่นใจพ่อนี่ พ่อมั่นใจแฮงเด้ เออ ตัดนี่ ถ้าแม่นมัน เนี่ยล่ะนี่ ที่เพิ่นมาย้ำกันแฮงๆนี่ ตัวนี้ ครับ เลขล่างก็สิเป็นตัวนี้ 89 นี่ 98 นี่แหละ เออ 89 98 โอ้ 89 แต่คำเขาเว้าเขาย้ำน่ะ มันสิเป็น 89 ว่าเพิ่นว่า พุ้น มึงได้ยินบ่ เขาเว้าอยู่พุ้น พ่องวกไปแนมกับเสียงเขาเว้ากันนี่ก็ได้ยินอยู่ เขาว่า 89 89 อย่างมันเว้าอยู่ไสก็บ่ฮู้ดอกเสียงคนน่ะ แต่ว่าที่เพิ่นเถียงกันเขียนให้นี่ เพิ่นก็เถียงกันล่ะ สองคนเพิ่น ถ้ามันบ่ออก 603 มันก็สิออก 063 ที่ว่า สิว่าจั่งใด ก็เท่านี้เองเลข เลขนี่เพราะว่าถ้าดีบ่ดีมันสิ 306 ซ้ำงวดนี้ เก้ามันบ่มาอีกบ่ เลขใหญ่หั่นน่ะ ครับ มันคือ สองอัน พ่อฝันว่าหยังเกาะ นิ้วอีหยังอะ เพิ่นว่าถ้าเลขเนี่ย เลขกูให้มึงงวดเนี่ย ถ้าบ่ออก มือมึงมีจักนิ้ว กูอยากตัดออกจักแปด จงไว้สอง เพิ่นว่า เออ นั่นแหละ ตัดออกแปด จงไว้สอง เนี่ย นี่แหละ ปริศนา เด้อ นี่แหละ ยังว่าพ่อว่ามัน เฮาสิแปลว่าจั่งใด พ่อก็ยังคิดบ่ออกอยู่ ตัดแปดออก จงไว้สอง มันสิเหลืออีหยัง มันสิเป็นหยังบัดนี้ มันก็สิเหลือสองบ่ แปดบ่มีบ่ คือจั่งใด บ่มีจั่งใด คือสิเอาให้มาใส่นี่บ่นี่ 89 นี่บ่ อยู่นี่ล่ะเลขนั่น อย่าไปเล่น อย่าไปย้ายมันหลาย ก็คืองวดว่างหันก็บอกแล้ว ก็บอกว่าเก้านี่จั่งใดก็บ่มา บอกกับเบาสักอยู่ ครับ แต่ว่าเลขน่ะมันได้อยู่หั่นแหล้ว งวดว่างหัน แต่ว่าพ่อเองน่ะมาโค้งสุดท้ายก็บ่อยากให้ บ่ให้เพิ่นโชว์ตัวเลข ว่าย้านมันเป็นหลายโต เขียนไว้ใส่กระดาษ เออ ถ้ามันสูงกว่าคู่ สองสามคู่ขึ้นไปแล้ว โอ้ย บ่อุ่นใจ ย้านพี่น้องว่าให้เลขหลายโต ครับ เว้าพื้นฐาน เว้าต่อหน้าปู่เลย ถ้าให้งวดละสามคู่ สี่คู่ คือหม่องอื่นเพิ่นเนี่ย หารรับประกันบ่ให้หมู่เจ้าพลาดพองวดก็ได้ ก็คืออย่างงวดนี้ล่ะ ครับ คันสิจับเปลี่ยนให้อีกเจ้าอีกจักคู่หนึ่งหรือสองจั่งซี้ก็ได้อยู่ แต่ว่าหากบ่อยากเฮ็ดนี่ นี่ล่ะ เอาจั่งซี้ล่ะ ครับ ผู้ใดเอาเป็นก็ได้ เลขมันสิออกอยู่ในนี่ ยังว่าเลขสามตัวเนี่ย บ่ไปไส อยู่ในนี่ มาไสได้อยู่แต่ต้น บ่ไปไสอีหลี บ่ได้ไปไสแล้ว ประจำปู่ เออ มาเลย 46 64 นั่นออกทั้งล่างบนนั่น เลขลาวก็ได้นะ 82 คือเลขตัวน้อยแท้ นี่ ในน้ำหมูน้ำ ตัวน้อยที่มันตัดออกไปแล้วเด้ ปริศนาเลย เอาเป็นที่นี่พี่น้องก็ คือมันก็ยังหลายมื้ออยู่อีกอยู่เด้ ครับ ครับ อย่าว่าจั่งซั่นจั่งซี้เด้อ อีกห้าหกมื้อ ยังอีกห้าหกมื้ออยู่ บัดหาเพิ่นมาสลับสับเปลี่ยนให้จั่งใดกันใหม่ ก็จั่งสิได้เว้าให้ฟังกัน ได้ฮู้ได้เห็นหมดซุคนล่ะเนาะ ครับ ครับ คันได้มา คันบ่ยากก็มาเด้อ ครับ สิปล่อยให้หมู่เจ้าเบิ่งงวดนี้เอาบ่ล่ะ เออ เอา แล้วเนาะ ฮะ เอาครับ เอฟซีบอกเอาอย่างเดียวครับตอนนี้ เอาอย่างเดียว โอเคอย่างเดียว ผมก็เฮ็ดเลาะแหละเลาะแหละมา มันผิดมันสากอยู่แน่ซั่นดอก เพราะคนเสียใจเนี่ย เออบัดงวดสิเอาอีหลีก็มีคือกันได๋ นั่นล่ะ รอฟังหางเสียง หลายๆสายมาเบิ่งว่าทางใดสิมาแฮง ทางใดสิมาเก่ง ครับ ที่แท้แล้วมันก็บ่มีหม่องใดเก่งดอก มันก็อยู่นำบุญวาสนานำบารมี ที่เฮาเฮ็ดเคยสร้างไว้หั่นล่ะ ครับ เวลาโชคเวลาดวงเฮาขึ้น แต่ว่างวดนี้อาจารย์บอกว่า หันมั่นใจฟันธงให้พ่อเด้ ขึ้นไปหาเพิ่นแล้ว สองอาจารย์นี่ ครับ โอ้ย ดวงอย่างดี ดวงพ่อมาดีแล้ว มาแฮง ได้ที่งวดนี้ว่าซั่น เพิ่นบอกว่า ไป เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยฝันเห็นพ่อ เพิ่นฝันเห็นพ่อสองคืน คืนที่สองพ่อไปฮอดวัดแล้ว ลาวผัดว่า พ่อเนี่ยไปบอกเลขลาวก่อนแล้ว บาดนี้ ลาวไปเสี่ยงแล้ว ลาวฝันว่าตำรวจไปไล่จับลาวอ้อมวัด โอ้ จับได้ทั้งเณรน้อยไง จับได้ทั้งหมดเลย บาดนี้ถามตำรวจว่า คันเจ้าสิจับข้อยอีหลี เจ้าฮู้เลขบ่ ว่าซั่น หลวงพ่อลาวถามตำรวจ ตำรวจเขียนให้ลาว 903 ว่ะ ลาวว่าลาวสิโตละ 4,000 คูณ 4,000 แล้วอะ ลาวมั่นใจเด้ ลาวกำลังสิสร้างไอ้นั่น เตางอยลาวโตบักใหญ่ซ่ำพี่โต ค่าสร้าง 50,000 บ่ทันมีเงินจ่ายเนาะ ครับ งวดวงหนึ่งลาวถืก 4,000 ต้นทุนมันน่ะ ครับรอๆนะครับ ลาวก็ว่าอย่าลืมเด้อพ่อแมว เนี่ย คันฮู้แล้วก็จะเอาทีละ สิมาถามเลขนำผมมีหยัง ผมก็ได้ตัวนั้นน่ะหลายเลยว่า ยังสิมาเว้าถืกกันเด้อว่าซั่นดอก